Тӥни дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын туннэ ужасько мон, Александр Бикузин. Кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Поисковикъёслэн «Память» отрядзы ужа Пичи Пурга ёросысь Уром школаын. Пиналъёс туж дуно шедьтосъёсынызы но ушъяськыны быгато ни. Шаркан уно аръёс ӵоже тужгес чылкыт но чебер муниципал кылдытэтэн лыдъяське. Кыӵе ужан амалъёс татын куто, тодӥз Надежда Николаева. «Silent Вугур» учкисьёссэ чиборъё программаеныз тодматӥз. Соосын ӵош сцена вылэ потӥзы мукет егит артистъёс но калык инструментъёсын шудӥсьёс. Экономика удысэз азинтонъя но коньдон ужпумъёсъя Россиысь министерствоос Внешэкономбанкен ӵош инвестици проектъёсты эскеризы. Соос пӧлын вал Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс лэсьтон но. Тодады вайытом, та ӵектосэз улонэ пыӵатон понна уж бергатӥсьёслы капчиятэм кредит сётоно. Ӵапак та вазиськонэн комиссие потӥз ВТБ банк. Курон умоен лыдъямын вал. Озьы бере, ВТБ Центробанкысь 9 процентэн коньдон басьтоз. Нош проектэз быдэстӥсь инвестициосъя улос компаниялы коньдон 11 но ӝыны процентэн сётэмын луоз. Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс проект туж дуно, 14 миллиард манет котыр. Тодмо ни, кык но ӝыны миллиард манет висъяськоз инвестициосъя федерал фондысь. Эшшо миллиард но 300 сюрсэз элькун бюджетысь. Нош ӵектослэн концессионерез — та выжез лэсьтӥсь ужбергатӥсьёс но солэн арендаторъёсыз 10 миллиард манетлэсь уно ватсаны кулэ луозы на. Та дырлы уж мынэ ни. Буй вамен выж, сое эскерон вылысь усьтэмын ни. Гурт возёсэз азинтыны сэзнэт кылдытоно. Удысэз дыртытэк но ваньбурез утиса азьлань нуоно. Соин ӵош ик наука эскеронъёсты но вунэтыны уг яра. Таӵе ӵектонъёс чузъяськизы туннэ элькунысь мер палаталэн кенешоназ. Солэн ёзчиосыз эскеризы элькун кивалтэтлэсь агропром огетын кризисэз алонъя ужрадъёсты. Кенешонэ пыриськизы кивалтэтын, Кун Кенешын ужасьёс, гурт техника поттон предприятиослэн но возёсъёслэн кивалтӥсьёссы. Гуртоослэн сюлмаськонъёссы бадӟымесь. Йӧллэсь сиён-юон поттӥсь предприятиос возёсъёслэсь йӧлзэс дунтэматыны кутскиллям. Бусы ужъёслы киӟер эстӥськон кредит басьтыны секыт луиз. Уно аръёс ӵоже ни гыроно-кизёно музъемъёслы документъёстэк лэсьтыны уг луы. Таӵе югдурез элькунысь мер палата син азяз возе. Гурт ужа, гуртын ужасьёс ужало, йӧл сёто, сӥль сёто, но асьмеос ведь валаськомы, Россиын кыӵе положение, и кризис туннэ уз быры, и ӵуказе но уз быры. Соин ик лучше сое предупредить и али системно кулэ шедьтыны решение. Быдӟым Атыкай ож вакытъёсысь кык медальон шедьтӥзы Пичи Пурга ёросысь Уром школаысь «Память» отрядысь пиналъёс. Одӥгез Кез ёросысь Григорий Чирковлэн. Солэн чыжы-выжыосыныз нылпиос герӟаськизы ни. Кыкетӥез медальон Вавож ёросысь Михаил Зоринлэн. Солэсь матысь адямиоссэ али утчало на. Тани кружкаос Ленинградской областьысь, каскос, штыкъёс, гильза шедьтӥм ракетницалэсь. Уром школаысь музей сэргын пиналъёслэн данъяськонзы. Ваньмыз та экспедициосысь ваемын. Наталья Аркова та ужлы кӧня ке ар талэсь азьло синмаськиз. Экспедицие но потаса вуттӥз ни. Нылаш эшъёсыныз ӵош Белоруссиысь Витебск городын ужаз. Вначале вот секыт вал, бӧрдэм ик потэ вал. Вот. Что война бере быризы адямиос, что подарили жизнь нам, шумпотыса. «Память» отряд школаын 1997-тӥ арысен ужа, со «Долг» огазеяськонэ пыре. Туннэ отрядэ ог дасо пала нылпиос ветло, кивалтӥсьсы Алевтина Шишлина. Пиналъёсыныз ӵош соос Смоленск, Псков, Краснодар улосъёсы вуылӥзы, Карелие экспедициосы потазы. Работаем мы на местах боёв нашей 357-й стрелковой дивизии. Работаем в разное время, ну, в основном летом. Вот. Хотя работа начинается с весны, с весенних поисков и заканчивается осенью. Берпуметӥ экспедициысь поисковикъёс кык медальон вайизы. Одӥгез Кез ёросысь Григорий Чирковлэн. Солэн чыжы-выжыосыныз пиналъёс пумиськылӥзы ни, нош кыкетӥезлэсь, Вавож ёросысь Михаил Зоринлэсь, матысь адямиоссэ утчало на. Али патриотическое воспитание вылӥе пуктэмын луыны кулэ. Пиналъёсты дышетоно аслэсьтыд калыкдэ, родинадэ яратыны, историдэ мед тодод. Та кружок чотын, кызьы шуод ай, открыт, единой урокъёс но ортчытӥськом. Пиналъёс, кружоке ветлӥсьёс дасяло, значит, военной, юбилейной темаослы урокъёс. Котькуд ар школаын кык-куинь тематической урокъёс ортчыло. Пиналъёс соосты радъян борды шумпотыса басьтӥсько. Эшъёссэс поисковикъёслэн ужазы кыскон бордын но ужало. Али соос рос-прос 9-тӥ куартолэзьлы дасясько. Со дыре ик утчало вуоно экспедицилы маршрут но. Александр Бекузин, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ лемтэй куртчиськон кык учыр пусъемын ни. Соин ӵош юан кылдэ: бер ӧвӧл-а вакцина басьтыны? Эмчиос верало, нырысетӥ прививка басьтыны кулэ вал сӥзьыл, но али но бер ӧвӧл на, со экстренной амал нимаське. Нырысетӥ прививка пуктӥды ке, кыкетӥзэ кык арня яке толэзь ортчыса пуктоно. Энцефалитлы пумит иммунитет кылдэ 14 нунал ортчыса, но бӧрысь ар ортчыса вунэтоно ӧвӧл куинетӥ прививка пуктыны. Тодады вайытом, нылпиос та вакцинаез дунтэк басьто, нош быдэ вуэмъёслы коньдон тыроно луоз, дуныз пӧртэм. Кылсярысь, Ижкарысь СПИД центрын со 349 манет сылэ, нош профилактикая элькун центрын 980 манет. Эмчиос верало, вакциналэн дуныз дорамы яке кунгож сьӧрын лэсьтэмлэсь потэ. Котырзэс утялтыны быдэс ульчаосын. Шаркан черкогурт трос аръёс ӵоже ини элькунысьтымы одӥгез чеберез но чылкытэз муниципал кылдытэт лыдъяське. Та ужез администрациысь ӧнерчиос чаклало. Арлы быдэ гуртъёс пӧлын пӧртэм ӵошатсконъёс радъяло, нош пыриськемзы понна дуно кузьымъёсын пусъё. Азьланьтоз Надежда Николаева. Шарканысь Степной ульча черкогуртысь тужгес устоеныз но ӟечлыкоеныз лыдъяське. Туннэ нуналлы татын вань улӥсьёс — егит семьяос. Соос урамзэс чылкыт возьыны тыршо. Гужем ваньмы ӵош ульча-ульчаын потса турынзэ турнаськом, утялтӥськом, уктӥськом, жуг-жагзэ октыны озьы ик потаськом. Сюрес асьме понна тоже лэсьтыны тэк каллен вырком. Туэ тани тоже быдэс ульчамес сюрес щебёнкаен вайылӥм. КамАЗъёс нуназе ворто, ӝытазе пиналъёс, пичи пиналъёсмы но бордамы пото но, со люкъёсты лопаткаосын чисто сюрес лэсьтӥськом. Асьсэос ик жуг-жаген нюръяськон борды басьтӥськизы. Тросэз коркаос али гинэ пуктӥсько ай. Озьы ке но, урамысь жагез, костаськись пулъёсты, изъёсты уд адӟы. Улӥсьёс ваньзэ нимысьтыз мешокъёсы люкало. Собере ини соосты машина нуэ. Кык пол толэзяз вуылэ со машина, яке арня нуналэ, яке субботае. Котьку чылкыт, соиз понна туж умой. Степной ульчаын улӥсьёс туэ «Мынам ураме умоез урам» нимо ӵошатсконэ пыриськыны малпало. Сое администрациысь ӧнерчиос радъяло. Тужгес ӟечлыко ульчае дунтэк нылпи площадка пуктозы. Шаркан калык валаз ни, что чылкыт, ӝикыт утялтыса ульчаоссэ, корка котыръёссэ улэ ке, Шаркан коньдонэн юрттэт басьтэ шуыса. И ми арлы быдэ маке но лэсьтыны бадӟым ужъёс быгатӥськом. Тани кылем арын нырысетӥ инты басьтӥмы, милемлы 1 миллион но 500 сюрс коньдон сётӥзы, и ми пуктӥмы выль тротуар. Табере садике ветлон тротуартӥ гужем пиналъёс великен, нош егитъёс роликен ворттыло. Лымы быдэсак шуназ ке, Шарканын бадӟым субботник, утялтӥськон радъямын луоз. Таяз арын валтӥсь ужпумъёс пӧлын ульчаосы писпу мерттон но черкогуртэз сяськаосын чеберъян. Вераны кулэ, Шаркан арлы быдэ чеберске. Куатетӥ арзэ ини черкогурт элькунамы тужгес шулдыр но чылкыт муниципал кылдытэт ним басьтэ. Надежда Николаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь гурт удысъя академия абитуриентъёсты люка. Арнянуналэ вылӥ дышетсконниын «День открытых дверей» нимаськись ужрад ортчоз. Гурт удысъя ӧнер басьтыны мылкыд карисьёс академилэн улон-вылонэныз матысьгес тодматскыны быгатозы. Ӧтиськомы ми котькудзэ, кинлэн тодэмез потэ, мар, кыӵе выль улонэз академиялэн, кыӵе дышетон удысъёсыз вань, кыӵе выль специальностьёсмы вань, кыӵе азьвыл но усьтэм специальностьёсын, направлениосын ми ужаськомы. Нырысь ик та ужрад чакламын егитъёслы, кудъёсыз малпасько азьланьтыны дышетсконзэ вылӥ учебной заведениосын. Аудиториосы, лабораториосы пыраса, студентъёслэн тодос ужъёсынызы тодматскыса, абитуриентъёс валаны быгатозы, кызьы дышетскон радъяське, кыӵе удысъёсын астэ возьматыны луэ ваньмон дыръя, озьы ик вылӥ дышетсконние пыронъя куронъёс сярысь но пыр-поч валэктонъёс басьтозы. Удмуртия Пётр Ильич Чайковскийлэсь 175 аръем юбилейзэ пусйыны дась. 58-тӥез фестиваль усьтӥськытозь чыры-пыры ужъёсты гинэ быдэсъялозы на. Крезьгуро ужрадлы кутскон сётэмын луоз 2-тӥ оштолэзе Воткинскын. Фестивалез радъянэн герӟаськем ужъёс сярысь туннэ журналистъёсын пумиськылыкузы ивортӥзы элькунысь культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв но Удмурт кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Мар чакламын вал фестивальлы дасяськон радын, ваньмыз быдэстэмын. Элькунысь операя но балетъя театрын, Воткинскысь юбилейной культурая дворецын но Чайковскийлэн музей-юртаз выльдӥськон ужъёс йылпумъясько ни. Кыӵе крезьгурасьёс, коллективъёс шаерамы вуозы, кытын но кыӵе нуналэ концерт возьматозы, ваньмыз тодмо. Берло ар куспын тӥни та ужрадъёс ортчемен валче дыр со, мон Чайковский нимез, фамилиез ке кылӥсько, сразу кыӵе ке но аслад матысь чыжы-выжы сярысь кылӥськод кадь ке. И оскисько, та ужрадъёс ортчем бере асьме Удмурт Элькунын улӥсь котькуд адямилэн сыӵе ик валанэз но шӧдонэз луоз шуыса. Silent Woo Goore учкисьёссэ «Чиборъё» программаеныз тодматӥз. Таяз вие удмурт инди-рок группа сцена вылын ассэ эскериз калык инструментъёсын шудӥсьёсын но егит удмурт кырӟасьёсын. Концертэ вуылӥз Елена Плотникова. Silent Woo Goore котьку ик учкисьсэ аспӧртэмлыко ужъёсыныз паймытыны тырше. Миым симфония оркестрен ӵош кырӟаз ке, туэ удмурт егит артистъёсын но калык инструментъёсын шудӥсьёсын. Группамы мыным маза уг сёты, зӥгатэ, иса шудэ. Сыӵе аспӧртэмлыко крезьгуран амалъёсыныз ик трос эшъёс шедьтэ, удмурт крезьгуро дуннеез узырмытэ, чебермытэ. Нош зрительлы малпасько, и милемлы но со тунсыко, ку выль кыӵе ке но инструмент, со сётэ аслэсьтыз энергиез со кырӟанэ, кырӟанъёсамы, шуод-а, мар-а. Вот, но эшшо милям потэ вал туж, мед тросгес чузъяськозы удмурт калык инструментъёс. Узьыгумы, крезь, домра, ваньмыз ик та инструментъёс Silent Woo Goore группалэсь кырӟанъёссэ кылзӥсь доры эшшо но капчиенгес вуттыны юрттӥзы. Соосын шудӥсьёслы но рок-группаен артэ сцена вылэ потыны, асьсэдыз утчаны тунсыко потӥз. Мыным та потӥз туж тунсыко. Мыным куке Света Ручкина дэмлаз та концертын шудыны, соин ӵош мыным туж шумпотӥ, малы ке шуоно, Silent Woo Goore-ын мон кемалась малпалляй вал ик кыӵе ке, может, эксперимент форма ортчытъяны, соин ик мон малпасько, та мыным туж бадӟым опыт. Концертэ тросгес егитъёс вуизы. Уноез та аспӧртэмлыко группалы синмаськыса кемалась эшъёсыз луэмын ни. Silent Woo Goore-лэсь концертсэ ми одӥгзэ но ум келяське, ваньмаз ветлӥськом, со сыӵе удмурт культура понна феномен, сое одно адӟоно. Silent Woo Goore таяз концертаз но котыр ласянь чиборъё луыны быгатонлыксэ возьматыны тыршиз. Егит удмурт кырӟасьёс но, калык инструментъёсын шудӥсьёс но кужмо ворекъятӥзы группалэсь репертуарзэ. Учкисьёс залын ӝуась мылкыдын пукизы. Елена Плотникова, Юрий Зеленский, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ театръёслэн калык куспо нуналзы. Со 61-тӥ арын юнматэмын вал. Тунсыко, нырысетӥ постановкаос асьме эралэсь азьло но вылӥллям. Туннэ профессиональной театръёсын ӵош гурт театръёс но азинско. Пӧлазы ужало нимысьтыз нылпи театръёс но. Ӵапак соосты люканы малпало Пичи Пурга ёросысь Брангуртын. Отын удмурт нылпи театръёслэн нырысетӥ фестивальзы ортчоз 26-тӥ оштолэзе. Элькунысь но Киров улосысь гурт театръёс Брангурт культура юртэ люкаськозы. Ужрадэ пыриськон вылысь вазиськон гожтыны дыр вань на. Со понна герӟаськоно Брангуртысь культура юртэн. Гуртъёсын театр студиос одно ик луыны кулэ, малпанзэ вера Ольга Туктарева, фестивалез радъясь. Со юрттэ удмурт пиналъёслы дӥсьтӥсьгес луыны, улонын интызэс валаны, шӧдыны. Ӟуч ужрадъёсы нылпиос кепырасагес пырисько, нош таиз фестиваль быдэсак удмурт возьматонъёслы сӥземын. Азьланяз малпанъёс бадӟымесь: творчествоя лаборатори кылдытыны. Самое главное, со огазе мед люкаськом. И со кин гурт нылпиосын ужа, со руководительёслы юрттэт кулэ ук. Соин ик ми ӧтём профессиональной режиссёръёсты, кудъёсыз ужалозы со руководительёсын и юрттэт соослы сётозы. Творческий лаборатория лэсьтэммы потэ, чтобы кин нылпиосын ужа, соослэн мед тодон-валанзы будоз. Осконзы мед луоз. Нылпиослы, гуртын улӥсь нылпиослы туж кулэ театральное искусство. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, шутэтскон нуналъёс шундыен шумпоттозы. Озьы кӧснуналэ нуназе термометръёс 0 возьматозы, нош уйзэ кезьыт, 11 градус котыр. Арнянуналэ но шундыё возиськоз, озьы ик шуныт луоз, нош уйзэ 13 градус. Вуись арняе эшшо но шунытгес луоз, а нуназезэ омыр 3 градусозь шунаны быгатоз. Уйёссэ термометръёс 10 градус котырын возиськозы. Таин ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, соос пайдаё мед ортчозы. Пумиськом вордӥськонэ огдышем дыре. Ӟеч луэ.